Пара шобдава мокшень блогерть сембе ваныензонды. Тячи мон сань од ошс, коса вестьке ашелень, сонь лемоц Тампере. Тяфта жа ащи Суоми масторть лямбе ширесонза. 200-шка километра Туркуть эзда, коса эрян мон. Тя минь тяфтама смотровой площадкаса, коса няеви сембе ошсь. Тя ялгане. Кстати, саме оцю компанияса, лама ломань мархта. Сембе корхтайхть аньцек англакс. Тя кить пачк минь тяза пачкодеме, вага коса лама-лама машинада. Кафцьке ширде ошть. Ляй. Hey, they always survive. It could be a distraction. Well, you won't know. Yeah. Ялгат, тя Тамперень кафедральнай соборсь, лютеранонь главнай соборсь тяса. What are you doing right now? Church is actually Ялгат, Тампереса 100-да лама эрьхкта, эрьхке — озеро. 160 вроде сёрматф интернетса. Тя эрьхкть эса даже ули эй. Коса аш косонга Туркуса, минь ошсонк. И вага ялганьке ащихть эйть лангса. Эйхнень ваныхть. Суваме ярхцама тайскай ресторанц. Ва тяфтама ярхцама заказали. Тя танцти, но пяк острай. И вообще, кода мон шарьхкодень, Европаса кельгсазь острайда ярхцама. How do you like this? It's very good. I love it. Ялгат, Тампереса ули Ленинонь лемса музей, коза минь суваме. Тя, конечна, интересна, мес тяса именно Ленинонь лемса музей, но, может быть, сянкса, что 1905-це кизоня тяса васенцеда васедсть Ленинць Сталинть мархта. Ну, вага тяса. Интересна. Is that like a Шопоткшни минь шиньке Тампереса. Суваме ва тяфтама пяк уютнай вастс, симтяма кофеда. Тячи шиньберьф якаме, сембе пяк-пяк сизесть, но сембонди пяк тусь мялезост тя ошсь. Кстати, ваномок сембе видеотнень, сёрмадода комментарияс, кода тейнть Тампересь. Между прочим, азондозь синць тейнге финттне, что Тампересь и Туркусь, коса тонафнян мон, най, ну, кода рузкс мярьгомс, соревнуются, мокшекс пялькстыхть, кона ошсь сяда цебярь. Тампересь тоже пяк цебярь и сяда оцю Туркуть коряс. Но, может быть, Туркусь сяськи сянь эса, что сон всё-таки ульсь Финляндиянь пря ошекс, столицакс. Минь автовокзалсотама. 20 частста 40 минутаса мекольце автобуссь минь ошезонк. Минь ащеме сембода ламос, мзярс аньцек можна, тя мекольце автобуссь. Тя видеотне сембось, мезе мон ёрань тейнть тячи няфтемс, мезе удалась. Кулхцондода эсон, кулхцондода мокшень блогерть эса, кулхцондода мокшень кяльса корхтама.